Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтда къачунвай хабаррилай башламишда. Сулейман-Стальский райондин хуьруьн майишатдин карханайра, лежбервилин, фермервилин майишатра ва арендадин участокра ципицӀар кӀватӀ хъувунин кӀвалахар давам жезва. «Гуьлгери вацӀ», «Зардиян», «Дербент-Агро», «ЧӀераяр» карханайра чпин кӀвачихъ галай уьзуьмлухрин гьар са гектардай 110–120 центнер бегьер вахчузва. Санлай къачурла, алай йисуз районда 11 агъзур тоннадилай тӀимил тушир ципицӀар кӀватӀ хъийида. Алатай гьафтеда райондин образованидин управленидин начальник Къачубек Эминован председательвилик кваз райондин образованидин организацийрин руководителрин совещание кьиле фена. Сайтда кхьизвайвал, совещаниедал райондин вад школадин базадал алаз школадилай виликан гьазурлухвилин группаяр тешкилунин, районда культурадин хатасузвилин йисан сергьятра аваз мярекатар тухунин, 2018–2019 лагьай кӀелунин йисуз школьникрин вири Россиядин олимпиадаяр тухуниз гьазурвилер акунин ва важиблу маса месэлайриз килигна. Сайтда кхьизвайвал, алай йисан 6–9 лагьай сентябрдин йикъара Къазахстандин Астана шегьерда грэпплингдай дуьньядин чемпионат кьиле фена. Ана 21 уьлкведай атанвай 800-дав агакьна спортсменри иштиракна. 62 килограммдин заланвиляй ана ери-бине Эминхуьряй тир Далгат Османова сад лагьай чка кьуна ва дуьньядин чемпионвилин тӀвар къачуна. Дагъустандин медуниверситетдин лечебный факультетда кӀелзавай Далгат спортдал машгъул жез 7 йис я, ам спортдин и жуьредай Европадин чемпионни я. Сулейман-Стальский райондин руководстводин ва Махачкъаладай атанвай министерствойрин, ведомствойрин руководителрин иштираквал аваз Кьулан СтӀалрин хуьре врачебный амбулатория шад гьалара ачухайдакай, Дагъустандин халкьдин садвилин йикъаз талукьарна, гьакӀни Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатован йикъарин «Лацу дурнаяр» суварин сергьятра аваз райондин культурадин маканра ва школайра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, аваданмишунин рекьяй тухузвай кӀвалахрикай, инсанрин гьар йикъан къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, алатай гьафтеда, 15 лагьай сентябрдиз, Дагъустандин халкьарин садвилин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз, газетдин 55 лагьай нумра райондин вири агьалийриз и сувар мубаракзавай «Сулейман-Стальский район» муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тебрикдилай башламиш жезва. Мадни газетдин сад лагьай чина «Садвал чи такьат-къуват я» кьил алаз ганвай макъалада и сувар къейд авунин тарихдикай, адахъ гвай метлебдикай, гьам вири Россиядин, гьамни Дагъустандин халкьариз дуствални стхавал, садвални тупламишвал алай мураккаб девирда лап герек тирдакай суьгьбетзава. Алатай гьафтеда, 16 лагьай сентябрдиз, чи уьлкведа тамарин майишатдин работникрин югъни къейд авуна. Газетда кхьизвайвал, и югъ 1980 лагьай йисан 1 лагьай октябрдиз акъудай СССР-дин Верховный Советдин указдин бинедаллаз тайинарна. Дагъустан Республикада 429 агъзур гектарда тамар ава. КӀвалах тешкилунин жигьетдай Кьасумхуьруьн тамарин майишат республикада вилик жергейра авайбурукай сад я. Макъалада и майишатдикай, санлай вичи 4670 гектардин майдан кьунвай Кьасумхуьруьн заказникдикай, анрин набататрин ва гьайванрин алемдикай фикир жедай делилар ва месэлаяр гъиз, гегьеншдиз суьгьбет ийизва. Эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районда социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди камар къачузва, кутазвай багъларин, уьзуьмлухрин майданар, гьакӀни анрай кӀватӀ хъийизвай продукциядин кьадар артух жезва. И кӀвалахриз Дагъустан Республикадин руководстводи, гьукуматди, министерствойрин, ведомствойрин руководителри хъсан къиметни гузва. Газетда кхьизвайвал, мукьвара райондиз хуьруьн майишатдин, суьрсетдин министерстводин, Минмелиоводхоздин, Дагсельхозстройдин руководителар мугьман хьана ва абур райондин хуьруьн майишатдин «Гуьлгери вацӀ», «Зардиян», «Чилар», «Паласа» карханайра кӀвалахар тешкилнавай, анра ципицӀар ва емишар кӀватӀ хъийизвай гьаларихъ галаз таниш хьана. Гьакъикъатдани, зул чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахт я. Газетда Вини СтӀалрин хуьруьн поселенидин территорияда уьмуьрдиз кечирмишзавай «СтӀалрин багълар» инвестиционный проектдикай, «Паласа» тӀвар алай карханада кутунвай суперинтенсивный багъларикайни макъалаяр ганва. «Гад акъатна, вуч алакьна?» Гьа ихьтин кьил алаз газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, райондин карханайри, лежбервилинни фермервилин майишатри ва арендаторри цӀинин гатуз 2288 гектардин майданрай 5605 тонн техил кӀватӀ хъувуна. Мал-къара патал 26 агъзур тонналай виниз векъи алаф гьазурна. Къведай йисан бегьердин бине кутун патал 1300 гектарда цанар цана, и кӀвалах давамни ийизва. Гьа са вахтунда къведай йисан гатфарихъай нехв, гатфарин къуьл ва мух цун патални бес кьадар чил гьазурнава. Малум тирвал, алай йисуз лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз «Куьредин хабарар» газетда чӀехи шаирдин уьмуьрдикайни яратмишунрикай макъалаяр, литературадин эсерар, гьакӀни Етим Эминаз бахшна кхьенвай шиирар гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада «Лезги поэзиядин нурлу гъед» кьил алаз ганвай макъалада къейд ийизвайвал, тӀебиатдин патай вичиз шаирвиликай кьетӀен пай ганвай Етим Эмин хьтин бажарагъар асиррилай садра майдандиз акъатда. Ам халкьдиз багьа я, асирар къвез фида, амма Эминан тӀвар эбеди яз амукьда. Лезги поэзиядин цава Етим Эминан нурлу гъед са чӀавузни туьхуьдач. Алай йисуз комсомолдин 90 йисни тамам жезва. И рубрикадик квазни газетда йисан сифтедилай макъалаяр гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада вичи яргъал йисара комсомолдин органра кӀвалах авур зегьметдин ветеран Максим Мегьамедован суьгьбет гана. Ана 1970 лагьай йисара комсомол фейи рекьикай, районда тешкилай комсомолдин сифтегьан организацийрикай суьгьбетзава. Ветеранди вичи студентрин отрядик кваз 1948 йисуз Кустанайдин областда хам чилерал кӀвалах авур йикъар рикӀел хкизва. Сентябрдин варз райондин экономика вилик тухуник пай кутур, чпиз хуьре-кӀвале гьуьрмет авай инсанрин юбилейралдини девлетлу я. И газетда «Баркалла алаз тухузвай уьмуьр» кьил алаз ганвай макъаладай аквазвайвал, мукьвара вичи районда ва КПСС-дин Дагъустандин обкомда, министррин советда жавабдар къуллугърал кӀвалах авур Мейланов Алимет Алиметовичан 70 йис тамам хьана. Яшар хьанватӀани, ам секиндиз кӀвале ацукьнавач, райондин уьмуьрда активдаказ иштиракун давамзава. Ада 2013 лагьай йисалай инихъ райондин Общественный палатадин председателвилин жавабдар везифаяр намуслудаказ кьилиз акъудзава. 70 йисан юбилейдихъ галаз алакъалу яз райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова Алимет Алиметович Мейлановаз райондин Гьуьрметдин грамота, тӀвар кхьенвай сятни гана, къейдзава макъалада. «Редакциядин почтадай», «Куьн патал, аялар», «Гьуьрметлу инсанрикай суьгьбетар», «Инвестиционный проектар кардик», «Райондин уьмуьр», «Мярекатар ва лишанлу вакъиаяр» рубрикадик кваз ганвай материалри, малуматрини «Куьредин хабарар» газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 37 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. И нумра Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутатри чинеба сесер гуналди Владимир Васильев Дагъустандин кьилин къуллугъдал хкянавайдакай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниди Владимир Васильев и къуллугъдал вад йисан вахтунда хкягъун къарар яз къачунва. Мадни Владимир Васильев республикадин кьилин къуллугъдал хкягъайдалай гуьгъуьниз республикадин гьукумат отставкадиз фенва. ЦӀийи гьукумат пуд гьафтедин муддатда тешкилда. Сентябрдин варз политикадин жигьетдай чи республика патал кьетӀенди ва важиблуди хьана. И 9 лагьай сентябрдиз Дербент, Избербаш, Къизилюрт, Хасавюрт шегьерра, Ботлих, Гергебил, Гуниб, Докъузпара, Къарабудахкент, Къизилюрт, Леваша ва Новолак районрани сечкияр тешкиллудаказ кьиле фена. Анра шегьерринни районрин собранийриз депутатар ва пуд хуьруьн администрацийрин кьилер хкяна. Санлай къачурла, сечкийра «Сад тир Россия» партиядин векилриз гзаф сесер гана. Чна винидихъ къейд авурвал, чи республикада международный дережада аваз Расул Гьамзатов хайи югъ, «Лацу дурнайрин» сувар къейд авуна. Дагъустан Республикадин руководителрин, гзаф кьадар мугьманрин иштираквал аваз суварин мярекатар Махачкъалада Урусрин драмтеатрдин чӀехи залда, Ленинан комсомолдин тӀварунихъ галай паркуна, гьакӀни Хунзах райондин ЦӀада хуьре, Гунибда, Дербент, Каспийск шегьерра кьиле фена. «Лацу дурнайрин» суварин сергьятра аваз алай йисуз Расул Гьамзатован 95 йисан юбилейни къейд авуна. И йикъара Миграгърин школадин 100 йисни тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз газетда «Савадлувилинни адлувилин рекье» кьил алаз ва хейлин шикиларни галаз чӀехи макъала ганва. Писатель ва алим Гьаким Къурбанан «Миграгъ-наме» ва авторрин дестеди кхьенвай «Шалбуздагъдин цавун кӀаник» ктабрай къачур къейдерин ва делилрин бинедаллаз гьазурнавай макъаладай малум жезвайвал, школа 100 йисан девирда баркаллу рехъ фена. Анай республикада ва уьлкведа машгьур алимар, композиторар, художникар, писателар, шаирар, журналистар акъатна. Алай вахтунда школада 130 аялди кӀелзава, абуруз 22 муаллимди чирвилер гузва. «Лезги газетдин» хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбур неинки чи республикада кьиле физвай вакъиайрикай, гьакӀни Россиядин маса субъектра кьиле физвай важиблу вакъиайрикай, анра яшамиш жезвай лезги халкьдин векилри кӀвалахда, илимда, спортда къазанмишзавай агалкьунрикайни хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Калужский областдин онкологиядин диспансердиз регьбервал гузвай Вагьид Эфендиевакай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Ялцугърин хуьряй тир Вагьид Эфендиев медицинадин илимрин доктор, Россиядин Федерациядин лайихлу духтур, тӀвар-ван авай хирург, онколог я. Республикада милли чӀалал акъатзавай багъри газетдин гьар са нумрада Сулейман-Стальский районда кьиле тухузвай мярекатрикай, инсанрин баркаллу крарикай кхьенвай материалризни гегьенш чка гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Кьулан СтӀалрин хуьре цӀийиз ачухнавай ФАП-дикай, Ичинрин хуьруьн имам Ариф Рустамова Куьредин тарихдикай, машгьур багъманчи Нарик Мегьамедрасуловакай ва райондин центральный больницадин аялар хадай отделениедин акушер-гинеколог Манфиза Дадашевадикай кхьенвай макъалайризни еке чка ганва. Лагьана кӀанда, багъри газетда метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гьакӀни гуьгьуьл шадардай литературный эсерар мадни ава. ИкӀ, чун рахазвай журналист Дашдемир Шерифалиева Ахцегь районда кардик квай медицинадин «Самур» комплексдикай, хуьруьн мухбир Раидин Эминова зегьметдин ветеран Гьидадин Абдурагьмановакай, мухбир Фахрудин Мирзоева КӀирийрин хуьруьн тарихдикай, журналист Эминистан Шерифалиева залан атлетикадай вад лагьай сеферда Россиядин чемпионвилин тӀвар къачунвай лезги хва Феликс Халилбеговакай кхьенвай макъалайрин, Сардар Межидован ва Гьуьсен Рамазанован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай квез чухсагъул.